Professor Alcides, tá na mão de ela, não vai para professor de não, era a turma, era na mão, tava chega, vamos, não vai, professor, não vai nada dela. Tacuaxü̃ pexü̃ i tacugü nagürü, ñuxãcü tacuxü̃ i ñuxãcü tacuaxü̃ pexü̃ i tacugü nagürü. Toma, no ni tacugü